رمضان، برو به دم در بست که موتر من اونجا ایستاده، ما میرم بابا. صحیح، چشم. برو. بله. خوبه، بفهمیدم. سی کو که به تو چی میگم. خیلی گپ ندی، ما وقت ندارم بابا. گوشیا مو تحت کنترل دولته. ما هم واضح و بیدا گفته نمی‌تونم. بابا، جایی که او هفته میدی موادا ر از من تحویل گرفتی، باغ بالا. ها، بیا اونجا با موادا ر از من تحویل گیر. خوبه، زودترک بیای که من خیلی ایستاده نمی‌تونم. بخیر بشی. خوبه، خداحافظ. آی بیا بریم باغ نو که موسم بهاره، به خاطر تو هزی وطن در انتظاره. آی بیا بریم باغ نو که موسم بهار. یا باشه، جار باشه، شام دیوله. اشتنی گیلک؟ کجای رفیق جان، چه کار می‌کنی؟ ای گوسفندا ر میچرونم. همین میشا خیلمو کالی نفروشیدیم ای. نه، باشه خوب چاغ شه. اینا چیه گیلک؟ اینا عقل کمال. اینا چیه؟ با درختا کدوم مسلمان بشکستندی؟ درختا پیار تو. ما کده درختا مسلمان رو با کی بشکستون، که خود کله گنده خو به تا قلمی میگه گیلک مشون که اونا درختا مردم بکنده. خو سرقی چرا می‌زنی؟ یعنی میگم خسور تو درخت نداره، اینا را کجا آوردی؟ خب، درخت که خسور من نداشته باشه دیگه، اما هر جا که ما برم دوزیه دیگه. همی زمینا، همی درختا خدایی همی جگاه پرتو یله یه. براتون چهار تا ایزم می‌کنم که کرسی ببینی، دیگ دیگ می‌رسه مثل بزی وری. اما سرلو تو سرخ شده، فقط لبلبو جوش داده می‌مونی. فکر کنم که گیلک خوب، این خانواده خسور تو اینا پشیمونه. چی؟ از می خویشی بیجایی که خودی تو کردم. کچر بیجا؟ حیف دختر اینا که به تو دادم. حیف مادر تو که به پیار تو داده. گیلک، خیلی دست بزی نکو. خدا یک تبر به تو بزنم که تو یک مسئولی چلی بدون لیسانس. از این بعد به متا معلوم پیش هر که برسون میرم میگم گیلک ایزمو را درختو مردم میشکنه. برو به مادر خو بگو بده. یاری آدم بیعقلی بیدی گیلک. داری، خو زور بر داری. خو زور بر اگه داری بیا. خو تو تنه خور سی کو، خودی من خود خور می‌گیری. به تنه چی کار داره؟ شتر هم تنه داره. برو به رد کار خو، غیر از گپ مفتگی چی یاد نداری تو. قولنج تور بگیره که دست من نرم نور کردی. هیچی، برو. کی بود؟ خودت. قلنگی داره. نه بهتری. بخیری؟ خوب بخیر، تو بخیری؟ باش، اوکی. فقیر. بله. کس مسی که تو تعقیب نکد که؟ نه، نه، نه دیگه. فقیر، خودی پول اشتنی؟ بیاوردم. بیاوردی؟ با 50 هزار بیاوردم. خب، چی می؟ کجیر خان، نیم کیلو تریاک، نیم کیلو شیشه. شماره کردی ای؟ آه. یکم پول بیشتر بیار. دیگه نبود. خب برادر، اینا که پیاز کچالو نیه که تو به نسیه میدی، هسته؟ کمی پول بیشتر بیار دیگه. همین جگاه بست، من میرم موادا ر میارم. بگی، این هم نیم کیلو تریاک و شیشه. سی کو که چی میگم. دم که در بیرو شدی، متوجه خو باش که تو کس مسی تعقیب نکنه. برو، برو. زنکو، خوب جا کنین دیگه، دیگه چی تیار کدی؟ اشته بی فرصتی که خسور تو طالبی آمده که باز اول دیگه میری. کجای خوب زن؟ من چی خبر دارم، زنگ زی سی کو میای یا نه؟ آرد بریان پخته کردم دیگه. چی؟ آرد بریان. آرد بریان چیه؟ اشکنی آرد بریان، دوماجو، تو طالب است که نخوردی. نه. آها، میره که پارسالا به تا زمستون بیدک. آفرین دیگه. امیتو روزا کو وقت امیتو غذاهای دیگه. گوش نیا دیگه، برای اینجا اشکنه خوبه. خوبه دوماجو، خوبه. زنگ بزن که خسور تو اشته دیر کند. خوبه. الو، سلام علیکم، اندر باشین کاکا. به کجای کاکا خسور؟ با بیله به اونجگا. زن کاکا، میگم بیامدم به رود، آمدم به سمارق چینده. خب دیگه ما چی بگم؟ تا چند بجه بست که گوش ندی؟ تا چند بجه بست که شما میاییم؟ ها، خوبه، خوبه، خوبه. نگاه داری؟ چی داریم ما؟ آرد بریان داریم بگو. ما آرد بریان داریم. چی؟ آرد بریان، اشکنی. آرد بریان. اشکنی آرد بریان. اشکنی آرد بریان داریم. خوبه، خداحافظ. خوبه. میگه که بزو آخر رفتم مه به سر چارولنگ اونجگا. میگه شما نون بخورین، به من نگاه دارین، اینجگا من میام. با، وخه دستا خور بشو، وخه هم منو دیار کن، وخه. ما که دیروز دستا خور شوشتم و تیاره دیگه، شاقوق نداریم. وخه، نمایه نکنه، وخه دستا خور بشو، وخه. همی زنکا که همی قشاد هم خیلی ضد داره. قشادا به زیر کرسی گردن و بند باشه، نیه بخبل میسوزه لا. ایزما تره که تو میری از هر زمینا میاری، اینا کی در می‌گیره؟ چشما بگو کور شده پف کرده و تو میگو کم. یعنی خوشدار از ما بیشتره؟ دیگه خوش کوسته. خوش کو. رمضان. بله ساحل خان. پاسخته میه برای حتما یا نه؟ بچه گم شو. معلوم کنه میشه، یک زنگ بزن بگو تیزتر بیا دیگه اینجا. جایی نیه که دست سست مطرح نکنی. میای. یا این خلطه ره بردار. هم موادایی که میاستی هم هسته، بفهمیدی؟ صحیح شد. ساحل خان، من دو بشکه شرابم به کار دارم، 20 لیتره. به خاطر که مشتری ها همی روزا مر وقت نمیدن بیخی کل. شرابم هسته. به زیر اونجا دست خود رو کو، بشکا شراب خودشه، دو تا 20 لیتره خود خو وردار. یک چیز دیگه، پولم یاد مه بره. هفته دیگه که باز بخیر و خوشی آمدم، پولم خود خو میارم. برو، دفعه بعد باز بیا، گپی نیه، برو مشکل نداره. همونجا بشکا خودشه دو تا 20 لیتره کش کو بخو. بیا رمضان. رمضان. بله. همون خلطه ره خودی خو میری خب، بخاطر که دستای بنده بشکا شراب مواد. ها، خوبه. امید، بیا یک دقیقه بیا. بله ساحل جان. امید جان، این حیوانات جمع هم می‌کنی اینجا؟ بله، دونای نه تیار کرده. ها، می‌خورن چیز میزی. ها، دونای نه تیار کرده، اینجا هم می‌برم، داخل حوض می‌برم. آفرین، اینا رو جمع کو و وقتی و نون ایمان اویمان پیش اینا بگذار. صحیحه؟ باشه، باشه، دلجم. من میرم که کار دارم، کار نداری؟ باشه. خداحافظ. او گرگارم با جمع کو، صحیحه؟ باشه، باشه، دلجم. نونان آماده، میگذارم پیش. خیلی. بله، یا بله، تحویل دادم، ما خلاص شد برم. با دست کی؟ باشه، چشم، مشکل نداره، باشه. خوبه، خوبه. رمضان موتر روشن کو که تو بریم مواده تحویل دیم، برو. سیر. خوبه، خوبه. میام، میام. خو باشه. کار ندارین؟ خو تیار باشی، خداحافظ. کاکا خسور پس خزین که برگ نداره. کاکا خسور پس خزین که برگ نداره. کاکا خسور بگیر که برگ نداره. بگیر بس، کاکا خسور. میگو کجا می‌بری؟ بله. کجا می‌بری؟ همینار، نونار مادر غوث الدین بداد به تو گمی. همینار ببر به کارگرا مو. خب. مرگی گردن مرغینه بگیره. میگو، بله. تو ترکش پول مالونی؟ کی؟ تو ترکش پول مالونی؟ ترکش؟ آ. ترکش؟ آ. ها. پول مالونی ها. نه. اگه تو ترکش پول مالونی، تو نوکر مادر غوث الدینی، اینا به کجا می‌بری؟ خو نه دیگه، سعی کنیم. کاکا خسور بیچاره گفت که خاطر که مزدورا ماطل نونن، همینا رو تا بم طباخچی اینا ببرد. انا خدا وسه نمیگی گیلک جو، خسور تو گو به تو پول نمیده، ای دایرم خوره که دیگه ولخرجی کو. دمی که مه برفتم، من میرم گندم سوی می‌کنم، به تو چی گفتم چی بیاره؟ شما گفتم دمی که میرم گندم سوی می‌کنم. چی گفتم بیاره خود خو؟ ها؟ چی گفتم خود خو وردار بیاره؟ گفتیم مچم، گفتیم فلاسک چای. خب. فلاسک چای. اینا رو می‌بری به مزدورا مادر غوث الدین. ما 100 کار غریبی داریم. من حیرون به تو میمونم که تو چرا این کارا رو می‌کنی؟ ها؟ سیاسره دیگه. سیاسره؟ بکنو تو گوشتو. بکنو. نه دیگه. ها؟ بکنو. بکنو می تو. دور از سر شما باشه، بد کردم. تست. اینا رو میگی می‌گذاری؟ بده که بره. چی؟ مرگ چی؟ خلیتا پاره نشو کاکا. و مرگ که پاره میشه. بگذار میگی. بده که بره. حرکت. کجا بریم اینا؟ نه، نه، نه. یله کو که خود به خود بفهمم. بده. خب شما ایته میریم، ایته برم من. ورگه. من دیوانه کردی. ورگه. آدم بری. یخی. بالا شو. برو. بالا شو مترکیو. برو، برو بده. حرکت کن. دکتر مو چای گرمی آوردی به من. یک تیله بکنیم کاکا. یک تیله. برو دیگه. تیله دیگه ما چیکار کنه؟ میشه یک گس بس بیا، برو تو. قبرستان که می‌تونم، برو. تیله کنه. تیله کنه که بلاش ده.